Аетнографиа сыԥсҭазаароуп, абас далагеит ҳаиҿцәажәара аетнограф, апрофессор, аҭоурыхҭҵааратә дыррақәа рдоктор Валера Бигәаа. Валера Бигәаа диит Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭан. Аҵара иҵон иқыҭа ашкол аҿы. Актәи акласс ахь сцеит иара Ҭхьына ақыҭаҟны. Аԥхьаҵәҟьа ашкол саныҩнала, ашкол закәугьы сыздырамызт, ақыҭа агәахьгьы сымцацызт, сыҩнала апарта анызба иџьасшьеит. Апарта, абри уара иутәуп ҳәа снахадыртәеит. Сеигәырӷьеит ани апарта, усҟан апартақәа ыҟан, уажәеиԥш астолқәа ракәмызт иҟаз. Абас ашкол сҭан, 10 класск раҟны санаалга, усҟан 10 ракәын иҟаз зынӡа. 10 класск ахь санцоз аамҭазы ҳәа, Аҟәантәи Лев Џьергениа ҳәа дыҟан, иԥсаҭа бзиахааит, уи музыкант дуун, дара дуун, уаҩ дуун ихаҭагьы. Убри, абри аучилишьче, амузыкатә училишьче ҳәа зышьҭоу аҵараиурҭа, убри убраҟа адиректор ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Абри акомиссиа иманы днеит. Валера Бигәаа Аҟәаҟа иаара акыр аинтерес аиуит. Ақыҭақәа ирылсуан ахәыҷқәа, злымҳа бзианы икылҵәо изаҳауа, амелодиа заҳауа ҳәа абас салхны сааргеит. Сара схала сакәӡам, убысҟан хҩыкгьы ҳааргеит. Мери Мецхәлаԥа ҳәа дыҟан, даараӡа шәаҳәаҩ бзиан, рыцҳа, лыԥсҭазаара далҵит ҳәа саҳаит. Егьи Вова Қәҭарба ҳәа дыҟан, убригьы иԥсҭазаара далҵхьеит. Абас ҳахҩык ҳааргеит абра. Асахьаҭыхратә рҵаҩырҭами, убри ахыхь, убра азеиԥшырҭа харҭа ҟаҵаны иҟан. Абри аучилишьче иатәын. Араҟа аԥышәарақәа зегьы бзиаӡаны иаҭаны иҵара нахиркәшеит, збеит ашықәсаны Аҟәатәи апедагогикатә институт иҩызцәа дрыцны дҭаларацы. Ахәыҷқәа, сҩызцәа издырқәоз ыҟамзи, урҭ Ҷлоуаа, Ҭхьына, абрахь ицо, шәабацо, аинститут ҳҭаларц ҳҭахуп, ҳдокументқәа ҟаҳҵоит рҳәеит. Иарбан институт? Абра ирҳәеит, арҵаҩратә институт ҳҭалар. Срыццеит, иҟоу збап сҳәан. Снеит, апрограммақәа кыдуп. Апрограмма аԥсуа азыҳәа икыдуп, ҭоурых азы икыдуп, ҳәа еиԥш абас аекзамен иҭало. Абри аԥсуа аҟны икыдыз абри апрограмма сахәаԥшын, исгәаԥхеит. Саалаган, абри аграмматика, аԥсуа грамматика ҩ-шәҟәык иҟан, ҩба. Абанҭ аасхәеит. Усҟан ашәҟәқәа архәаны иҟан, иахьа иҟаӡам аха. Егьи аҭоурых иатәыз аасхәан, егьи сықәлан Ҭхьына сцеит. Уа аџьмақәа ҳаман. Саб рыцҳа дҭахахьан, аха саб иашьцәа срааӡон, саб иашьцәа раан сыҟан. Ани саб иашьа еиҳабы аҵара имаӡам, ԥшькласск ракәын дзылгахьаз, аха Африкан ихьӡын, Бигәаа Африкан. Аха еиликаауан аҵаратәы. Ани саб иашьа еиҵбы Иазба Бигәаа ҳәа, уи анхаратә акәын иаҳа иидыруаз. Ари дынхаҩ бзиан, аха ари анхара абас иҟан аҩыџьагьы. Уи аԥхынтәи амшқәа ирылагӡаны игәцарактәыз апрограмма иҽақәыршәаны иҽазыҟаиҵеит. Ашықәсаны аҭаларагьы илшеит. Саалаган амни аџьмақәа срыцымзи, абанҭ ашәҟәқәа срыԥхьеит. Ашәҟәқәа акны, абри ахудожественный, асахьаркыратә литература шаԥхьо еиԥш, абас ианызгьы знык саԥхьеит. Санаа, аҳәаразгьы, аҩразгьы хәба-хәбақәа соуит. Абна исҵаз ала, абна исҵаз ала. Мамзар абри абызшәа, аграмматика рҵоит ҳәа егьсыҟамызт. Сҭалеит, аинститут сҭалеит. Нас Ҭхьынаҟа сцеит еиҭах схынҳәны. Саб иашьа иасҳәеит, сҭалт аинститут ҳәа. Хаимҵеит. Избанзар, аинститут аҭаларақәа мариамызт. Саб иашьа даан, Павел Аӡынба дидыруан, дизҵааит, уара, абри абас иҳәеит, иашоума? Иашоуп, иҳәа, даҳтәуп, иҳәеит. Абас стәан, нас хкурск аҟны сыштәаз усҟан абри аибашьра аамҭа азыҳәан ииз астудентцәа ргон. Сара срымгаргьы ауан, сабиԥа заҵәын, сан сыда длымамызт, аха изымуит сцеит, абри хаҵароуп ҳәа иԥхьаӡаны, хаҵароуп ҳәа иԥхьаӡаны сцеит. Хышықәса саан. Схынҳәны санааи, ана снеин срылатәеит педагогический факультет аҟны. Аха исторический ахь сцап сҳәан, аректор аҟны Балон Думааи сареи ҳаицыҩналеит, избанзар Балон сара ара ҳаицаан. Ҳаицыҩналан, история ахь ҳаиасит. Нас уахынла аҵара ҳҵон. Уахынла аҵара ҳҵон, хәылбыҽхала, абас, абра Георги Алексеевич Ӡиӡариа. Избан иара аҭоурыхҭҵаарахь шәзиасыз? Аҭоурыхҭҵаара. Уахь шәзиаси аԥсуа ҳәа? Уи уахынлатәи аҟәша ыҟан. Уахынла ус аҵара сҵар акәын, ҽынла аус зур акәын, сныҟәызгодаз. Убри аҟынтәи Георги Алексеевич аԥшьбатәи акурс аҟны ҳнеиуан, аԥсуа ҳәан, иара днеин спецкурс даҳзаԥхьон, 19-тәи Аԥсны аҭоурых, 19-тәи шәышықәса. Абри адҵақәа ҳаиҭеит аҩра. Абри курсовая работа ҳәа аҟами, абас еиԥш дипломная работа акәу, акы ахьӡын. Ҳаиҭан, нас ара абри «Аԥсны» агазеҭ, ареволиуциатә ҵак иамаз, абри иазкны, абри атемала иҩы ҳәа сиҭеит. Абри агазеҭ «Аԥсны» ухы иаурхәарц азыҳәан ажәытәтәи ашрифт уиҵар акәын. Аушрифт акәын, аха уажәтәи уи зынӡак еиԥшӡамызт. Абри ашрифтгьы сҵеит мышкы ҩбжала. Нас салаган саԥхьоуп, хыдырҩ аҵыхәанӡа агазеҭ зегьы ианыз абни атема зҩын инаган иқәсҵеит. Ҳара ҳрацәаҩын акурс аҟны, 40-ҩык раҟара, 42-ҩык раҟара ҳаҟан. Ҳаҟны иҟан хәба-хәба ҳәа мацара аҵара зҵоз. Абас хҩык-ԥшьҩык раҟара. Амала иԥсаҵәӡамызт. Иԥсаҵәӡамызт, брезентқәан, иуриақәан. Вот. Абарҭ, нас абарҭ зегьы-зегь гәеиҭеит, иара зегьы уи игәеимҭар иуазма, Георги Алексеевич ус дыҟан. Гәеиҭеит. Шԥазакәын, уара, Бигәаа уарбан иҳәан. Сгәы ааҭыԥсааит, абри изҩыз бзиаӡам, уажә сишьуеит сҳәан. Са соуп сҳәан, сҩагылагәышьеит схәыцӡа. Нас иҳәеит, усҭахуп, иҳәеит, абри абыржәы аҵәҵәа аныҟалалак, иҳәеит, адеканат аҟны унеиҳарц, иҳәеит. Снеит, утәа иҳәан сымтәеит, утәа иҳәан сымтәеит, сгәарц сгылоуп. Нас иҟоу асҳәап, иҳәан, дад, иҳәан. Даҽа шықәсык шәымоуп, иҳәеит, шықәсыки бжаки. Шәымоуп, иҳәеит, абри аинститут уанаалгалак аспирантурахь уцароуп, иҳәеит. Ус сҳәеит, сыԥсы анҭала, Георги Алексеевич, сҳәеит, абри сызҭоу сзалгондаз, ҩбатәи аспирантура, сҳәеит. Уи ус иаламыр, иҳәеит, абри уцароуп, иҳәеит. Саналга, институт саналга, Гәылрыԥшь абри акультуратә ҩны ҳәа аҟами, дом культуры ҳәа зышьҭоу, абна директор сдәықәырҵеит. Сыҟан абраҟагь ус шықәсык аҟара. Нас схәыҷны саан, абра аекскурсиақәеи аныҟәарақәеи рбиуро ҳәа Аҟәа иҟан. Даара организациа дуӡӡан. Аԥсны иҟаз аорганизациақәа зегьы иреиҳан. Абра аусура салагеит методист еиҳабыс. Методист еиҳабы начальникын. Абарҭ аекскурсоводцәа здацхраауан, исгәамԥхар изызҩыр, даҽа здасҭарауа абас иара сыҟан. Вот, абра са ус сшыҟаз акәымкәан, Жора Амҷба ҳәа аҭоурыхҭҵааҩ дук дыҟан, дыбдыруа, бгәалашәозар акәхап. Нас Вова Агрба ҳәа, ажәа ҵыԥхшәа дыԥсит. Абарҭ днеит аус ахьызуаз. Ҳаибадыруан уаанӡагьы. Нас иҳәа, Георги Алексеевич иҭахуп, аалароуп рҳәеит. Сиҭахуи сҳәан, ҳаздырам рҳәеит. Сҩарыԥырҵын сыман ицеит, абни иҟны иааит. Ҳаизар, Георги Алексеевич иҟны ҳаҩналт. Шьалуа ибжьы наирган, Шьалуа, ара уааи, иҳәан, Шьалуа днеишь, уигьы днеин дныҩналт. Днеин днатәеит. Абри иоуп, уара, иҳәеит, Бигәаа, иҳәеит. Шьалуа сиздырамызт сара. Абри иоуп, уара, Бигәаа, иҳәеит. Стәы ахьыҟоу. Нас рҳәеит, аспирантурахь уцароуп рҳәеит. Аамҭа заҟа сымоуи сҳәан, ани ирҳәозгьы сгәаԥхеит. Ишԥасгәамԥхо, усҟан аспирантурахь ацара даара ҵак дуӡӡа аман. Аԥсны зегьы аспирантура дҭалеит ҳәа драҳауан, иеигәырӷьон ауаа. Уи уалгар иаҳагьы уеигәырӷьон. Схы сҳәаауа, хымз роуп иумоу рҳәеит. О, Алексеевич, сҳәеит, сара хымз рыла, сҳәеит, сҽысазыҟаҵом, сҳәеит, исылшом. Шықәсык сышәҭ, сҳәеит. Мамзар шәсырԥхашьоит, схгьы сырԥхашьо, мамоу, сҳәеит. Деихәаԥшы-ааихәаԥшит Шьалуа, уара, кәасҳәа Шьалуа, уара, иҳәан. Уара, абри, иҳәеит, ииҳәо иашоуп, ари дҟәышзаап, ари дҟәышзаап. Иуаҳҭеит, ааба сынтәа, иҳәеит, аҭыԥ ҳцәыӡӡаргьы, иҳәеит, усҟан аҭыԥ арӡрагьы мариамызт, ҳцәыӡӡаргьы, иҳәеит, ҽааны, иҳәеит, ҽазыҟаҵара салагеит. Аҭоурыхгьы сҽазыҟасҵон, абри анемец бызшәа, ҟадыџь бызшәа сыздырӡомызт, абри Артур арыцҳа Аншба иаҳәшьа имаҳә дыҟоуп, убри сазыҟалҵон. Ажәакала, Қарҭ сцеит. Қарҭ сцан, аекзаменқәа зегьы хәбала ҭынч сҭалааит. Ани анемец ада. Анемец аҟны хԥа анцо, амцо хәбақәа рыҵкыс абни иаҳа капанамазшәа збеит. Уи хԥагьы ҭанаҵон. Абас сҭалеит. Нас уа Георги, значит, Спиридонович Читаиа ҳәа академик дыҟан. Убри 90 шықәса ихыҵуан. Шьалуа Инал-иԥагьы напхгаҩыс диман. Царбеи Бжьаниа рыцҳагьы напхгаҩыс диман. Сара аԥсуаа рҟынтәи ахԥатәи соуп, аҵыхәтәантәи соуп. Абри уаҩ дуун, иара аумаӡа здыруаз уаҩын. Аумаӡа абри Асовет ҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡом, Германиа аҵара иҵахьан, Петербург далган, даара акрыздыруаз уаҩын. Нас иара абри зегьы игәалашәон, дызхысхьаз зегьы. Абри адаҟьа, ашәҟәы адаҟьа уеиҳәар ҟалон, убыс зегьы игәалашәон, убриаҟара ихыҵуан аха. Абри ауаҩ убыс сҭаиргылеит, иаҳҳәап, уажәы Иулиус Липс ҳәа немец ҵарауаҩ дук дыҟан, «Происхождение вещей» иахьӡуп. Абри ахқәа амоуп, ахы, абри ахы, мчыбжьык ала, иҩны акәын сахьидикылоз. Асааҭ 8 рзы хәылбыҽха снеиуан. Абри уалган сконспект ҟауҵоит, иҵаны уаауеит. Санааилак, конспект аартны дахәаԥшуан, нас иаркуан, исҳәар акәын. Абри абас иҟасҵарц азыҳәан, абиблиотека рҟны стәазар акәын, 10 инадыркны, уаха асааҭ 10-нӡа. Ашәҟәы агьама сирбеит, агьама сиркит ашәҟәы, ашәҟәы аԥхьара агьама сиркит. Иахьа хәыҷык ак сыбӷьаҭуашәа акы саҿызар, зегь раԥхьаӡа иргыланы иара ибзоуроуп, нас Георги Сеич Ӡиӡариа, Шьалуа Денисович Инал-иԥа. Абарҭ рҵаҩы соуп сара. Нас шәара аҭҵаарадыррахь шәхы шәырхеит, нас ари ашәаҳәареи акәашареи ансамбль ахь шәнеира шԥаҟалеи? Ибазҳәада? Избеит. Аамҭак азы уаагьы шәыҟан, убри хәыҷык. Уи ишыҟалаз уи ауп, абри аррантәи санаа, аррантәи санаа. Кандид Ҭарба ҳаҩызцәан, ашкол аҟны иара дкәашон, мықә саргьы ашкол аҟны скәашон, ашәа сҳәон, сыржәуан зҳәаз еиԥш, уара, иҳәеит, аррантәи санааи, Аполлон Думааи сареи ҳаицааит. Уаала, иҳәеит, ансамбль аҟны, иҳәеит, абри, иҳәеит, удсырдырырц сҭахуп, иҳәеит. Ара Гиви Чахава иакәын хореографс иааз. Егьи, Самсон Кобахиа директорс дҳаман. Убри ишьҭахь уԥҵәарашахь дцан, нас Ахба Харитон ҳәа даан, иҵегь хаҵа бзиан, уи Самсон еиԥш убыс даара даԥсыуа дуун. Абра аусура салагеит, арепетициақәа ҟасҵеит фымш, афымш аан аконцерт ахь сыргеит. Нас исеидымбало салагеит, избанзар, ана аҵара сҵон уахынла. Арҭ аидбалара аныцәгьаха, саҟәыҵит. Саҟәыҵит. Сгәы хьаауеит иахьагьы шыбасҳәо. Абри амузыка иаҳа исгәазхьаауеит. Избанзар, исықәҿион цәгьала уимоу, шықәсык ала амашәақәагь аазҩында сҳәо, акы-ҩба раҟагьы мелодиақәагьы наԥысҵо, нас, мбои, апианино аҟны хәыҷык сыхәмарит, сыхәмаруа сҟалеит, аккордеон аҟны сыхәмаруа сҟалеит, аконтрабас аҟны, акларнет асырҳәо, абас сықәҿион дараӡа, аха саб иашьа рыцҳа абас аинститут дҭалеит, анумышьҭын, иҳәеит, ари ныжь, гәышьа, ибзиоуп аригьы, аха аидбалара амоузар, абас исит, мбои, аинститутгьы анигьы аамҭак ала аҩбагьы уи ҟалашьа змам усын. Валера Бигәаа 1976 шықәса рзы аусура далагеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт аҿы. Абра санааи, сара нас аинститут ами сышьҭыз, Георги Сеич ами сышьҭыз, Қарҭ дцан, убри азы мацара, ус аштат аагара цәгьан. Қарҭ акәын, академиа наукс иҳамаз Қарҭ акәымзи, дцан аштат бжа рымихит. Даҽа хымз рыла рнаҩс деиҭацан, егьигь рымихын, аштат сыманы аус зуан 85 шықәсанӡа. 1988 шықәсазы аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ ихҵан. 1985 шықәса рзы аусура далагеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҭоурыхи археологиеи аетнографиеи ркафедраҿы. Рауль Хонелии Олег Домегии ааит сара сҟны. Ишәҭахузеи, ҳаибадыруеи? Урҭ дара университет аҟны аус руан, Олег проректор дыҟан, Рауль акафедра деиҳабын. Нас рҳәеит, уара, рҳәеит, уаала, рҳәеит, аԥсышәалагьы урысшәалагьы иаԥхьо ауаҩы даҳҭахуп алекциа ҳазар, рҳәеит. Уара, сҳәеит, сара абри анаука сгәы иҭоуп, сҳәеит, ус урҭ сҭахуп. Усҟан акы-ҩба раҟара скьыԥхьқәахьан, Қарҭ иҭыҵхьан сымҭа хәыҷқәак анышьа, акымкәа, ҩбамкәа, ас еиԥш. Уара, рҳәеит, уи арагьы, иҳәеит, аштатбжа унижьуеит Георги Алексеевич, иаҳҳәахьеит, рҳәеит. Мамоу, сҳәеит, избоит. Университет сҭахым, сҳәеит. Нас адырҩаҽны Георги Алексеевич уиҭахуп рҳәан, Георги Алексеевич сыҩналт. Дәеиуа иҳәеит, дәеиуа. Уара, иҳәеит, еилыскаауеит, издыруеит сара уара наука бзиа уҟәбоит, аха, иҳәеит, уигьы, иҳәеит, ара штатбжа, иҳәеит, удысыжьуеит, иҳәеит. Уара убраҟагьы аӡә даԥхьароуп, иаԥхьо дрымаӡам, иҳәеит. Ҳа ҳтәами убригьы, иҳәеит. Уца суҳәоит, аниҳәа, Георги Алексеевич иажәа ҩба стәуамызт. Сцеит, аусура салагеит. Аиаша шәасҳәап, 25 шықәса сара анаука аганахьала исцәыӡит. Усҟан аҭоурыхқәа шәрыԥхьон. Аҭоурых. Усҟан Урыстәыла аҭоурых акәын сзыԥхьоз. Иара ахаҭагьы саргьы цқьа исыздырамызт, иҵаны, абри иҩны, иҩнымкәан, алектор дарбанзаалакгьы иҩны имазароуп дзыԥхьо. Хашҭра ҟамло дахәлаԥш абас. Ԥсышәала шәаԥхьон. Ԥсышәала саԥхьон, иаазыртызгьы сара соуп, ԥсышәала. Ашьҭахь аԥсуаа ҳҭоурых аԥхьара салагеит. Анаҩсан акандидаттә диссертациа аԥсуа жәлар рҭаацәара аҭоурыхтә материалқәа рыла ихьчеит. Аԥсуаа ртрадициатә бзазаратә культуроуп сара сызҿу. Атрадициатә бзазаратә культура иаҵанамкуа акгьы ыҟаӡам. Насгьы абри аԥсуара ҳамҳәо, иара ахаҭа цқьа иаҳзымдыруа, узами, ахаҭаҵәҟьа абри закәи теоретически адырра цәгьоуп. Вот, убри ахәҭақәа роуп дара зегьы. Уажәы абри акандидат диссертациа исхьчаз афамилистика иазкын. Уи закәи? Аԥсуа жәлар рҭаацәара, иахьатәи рҭаацәара аҭоурых-етнографиатә материалқәа рыла. Ари адоктортә диссертациа, уи урысшәала исҳәап, «Традиционно-бытовая культура абхазов и современная действительность» ахьӡуп. Убри, сара ишәасҳәап, абри ахьча сгәы иҭаӡамызт. Избанзар, абни акухня зымдыруази, игәыԥҵәагоуп иара убри, абри ақьаадқәа рыҟаҵарақәагьы, аҩра аҵкыс абни, уахь ашьҭрақәагьы абри игәыԥҵәаган, мамоу сҳәан изымуит. Аха нас изышьҭышәхи? Аха Куправа Арвелод Ерасҭович ҳәа даан, ԥсаҭа бзиаха Шьоҭа Салаҟаиа. Ну, исҟәамҵит, сҳәеит. Уара, рҳәеит, егьумҩын, рҳәеит, ушәҟәқәа рыла ихьча ҳәазар, рҳәеит. Ашәҟәқәа сыман хәбаҟа, абарҭ рыла ихьча, рҳәеит. Слатәан абас хԥаҟа мзы иара мацара сыҽны иҩны, инарысҭа, иқәсҵан, уааи рҳәан, сыхьчеит. Ирацәоуп аҵарауаҩ ихы иалиршаз. Иахьа иҳамоу иусумҭақәа, иҭҵаарақәа урҭ хьтәы фондны аԥсуа ҭҵаарадырра иаланагалеит. Убырҭқәа рышьҭахь абри 2010 рзы, значит, «Аԥсуара. Структуральный метод исследования», точка, «Проект», ахаҭаҵәҟьа акәым, ахаҭаҵәҟьа уи аӡәы изиҩуам, проект ҳәа изҩит, аԥсышәалагьы урысшәалагьы. Убри ашьҭахь «Абхазская традиционная семья и действительность» ҳәа, убригьы аԥсышәала, урысшәала, аԥсышәала изысҳәо иоуп, аԥсышәала ҳбызшәала иаҳҩыр ауп, ишыбҭахызар, абри аҵарадырраҵәҟьа ҟаҳҵарц ҳҭахызар. Аԥсышәала иҟоу жәак иадамзаргьы, иаҳҳәап, 1500 шықәса рышьҭахь, 1000 шықәса рышьҭахь иҳамаз иахьа ҳаламыҽхәалози? Уи ҭоурыхуп. Ҭоурыхуп, шьаҭамырӡгоуп. Нас 12 рзыҳәа, 2012 рзыҳәа, 300-ҟа даҟьа иҟаз ашәҟәы ҭсыжьит, убригьы «Традиционная религия и вопросы традиционно-бытовой культуры Абхазии» ахьӡуп. Значит, убри ашьҭахь 18 рзын иҭыжьит, иҭыжьит ҳәа са иҭысмыжьӡеит, иахьҭыҵыз Москвоуп. Абри Урыстәылатәи академиа агриф, ауниверситет агрифи аинститут агриф, грифқәа рыла иҭыҵит, ибзиаӡангьы иҭыжьит. Уи «Ритуальный мир традиционной религии абхазов». Анаԥшҩы иҳәар алшоит ари ауаҩ илиршаз акыр ирацәоуп ҳәа, аха иара аҵарауаҩ ус зынӡа дазхәыцӡом. Уи хьаас имоуп игәамбзиара иахҟьаны ицәыӡыз аамҭа, аха уи ус шыҟоугьы, аҵарауаҩ ихы игәҭакы анагӡара даҿуп. Иҭиҵаауеит, иԥшаауеит, иҿирԥшуеит, еснагь иҿыцу аԥшаарақәеи, нас урҭ реиҿырԥшреи дашьҭоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы зыхьӡ ҳаракны иршьаз аҵарауаҩ иусумҭа арецензиақәа фба азырхиан, уи хымԥада аҵарауаҩ изы акрызҵазкуа акакәны иҟалаз хҭысхит. Сгәы ҟанаҵеит, сгәы шьҭнахит, сгәабзиара бзианы иаиӷьнатәит, изышьҭызари, ус иҟоуп. Уажәы сынтәа нас 80 шықәса схымҵуеи, убри аҳаҭыр аҟнытә ҳәа анкьа изҩқәаз сышәҟәқәа, Қарҭ иҭыҵқәаз сышәҟәқәа ҩба, уанӡа иара иҭыҵ зегьы абри фамилистика иазкны, нас егьырҭ искьыԥхьқәа илаҵаны шәҟәыкны ицыжьуеит уи абас. 400-ҟа даҟьа рҵкыс еиҳауп. Аҩбатәи сышәҟәы, уи абни 12 рзыҳәан иҭыҵыз, абри усҟан «Ритуальный мир традиционной религии» сымҳәеи, уажәшьҭа азин сымоуп абри иацҵаны, усҟан абри иахьеи уахеи иаадыруа, ҳазлагылоу, аха иҭҵаамкәан иҟамзи, абри ҳныҳәарақәа, ҳдин иазкны ҳныҳәарақәа, абри иазкын. Иахьа родовой культ ҳәа изышьҭоу аижәлантәқәа ҟарымҵалои, убри ацҵеит. Нас абри, даҽакы ахьӡ схашҭит, иацсҵеит ажьаҳара. Абри дара сазхәыцуан хышықәса, хәышықәса, аха амаа сзымкит, исыԥшааит амаа. Аҭаца данааргалак, амҳараҟны дыҟамзи, амҳара ддәылыргон, 15 мшы, аҩнду дҩаргон. Убысҟан амни аҩнду ҳәа зышьҭоу, абри аҷкәын ԥҳәыс даазгаз иани, иаби, иабду, ианду ахьынхоу, ианду иахьыцәоу уахынла. Маҵурҭа акәзаргьы ҟалоит. Абри ауп аҩнду захьӡу, иадуӡӡам, аха аҩнду ҳәа иашьҭоуп. Амаҵура аҳаҭыр аҟны дара акрырхымҵуеи? Абри аҩны дамоуп анцәахәы. Убри ажьаҳара ҳәа иашьҭоуп. Абри ажьаҳара ҳәа изашьҭоу убри ауп. Ани аҩноуп дызмоу, аха иара аҭаацәароуп дызхылаԥшуа, аҭаацәа рыҿиара. Абни аҭацагьы дзырныҳәоз убри ауп, абри лыжьра бзиахо ҳәа, хшара рацәаны илоуа. Дманшәалахар, лгәабзиара лыман, лхыбзиара лыман, абри абраҟа дтәымуаҩӡам, ҳара ҳҭаацәара даланага, дудкыл ҳәа иҳәоит абри ажьаҳара. Уи акы, ҩба, ахәыҷы данилак, ажьаҳара ҳәа дырныҳәон. Шықәсык анихыҵлак дырныҳәон. Уаанӡа дырныҳәаргьы зныҳәақәоз ыҟан, аха иаҳараӡак шықәсык анихыҵлак, избанзар, абри ахәыҷы шықәсык ихыҵаанӡа дуаҩуп ҳәа дрыԥхьаӡаӡом, ихәы анырҵаӡом, ддәылган џьаргьы дыргаӡом. Алаԥш икыр ҳәа ишәаны, адәныҟа ҳәагьы дырныҳәарами, абарҭқәа зегьы азгәаҭаны, ахәыҷгьы дырныҳәон. Ахәыҷы дырныҳәон. Дыҷкәынзар, шьтәала дырныҳәон. Дыӡӷабзар, хәахәажәала. Ҳдырраҭараҿы ишаԥу еиԥш, ҳасас иԥсҭазааратә мҩа ҳаналацәажәо, уи иԥсҭазаара ҳәарада иузаҟәымҭхо хҭысны иаҳԥылоит аибашьра атема. Лакоба улица санылан, сышнеиуаз акәымкәан, абни иахьа асуд ду иахьагьы иҟоуп. Абни асуд аҟны аус иуан иара, ԥсҭазаара далҵит рыцҳа аибашьра ашьҭахь. Едик Агрба ҳәа. Абри асуд аҟнытә дсудиан, Верховный суд ҳәа изышьҭоу, абри аҟнытә дсудиан иара, ҳаҩызцәан. Уабацо, уабацо, амашьына ишиԥырижьи? Саагылт, иҟои, уара, иҟоуҵои, уи ашу, иҟоуҵо дышьоуп. Уабацо, уара, иахьҭимаша, иҳәеит, сҳәан. Уара аибашьра ҟалеит, иумаҳаӡаци? Ара, иҳәеит, ацҳа нырцә, иҳәеит, абра убри нахыс атанкқәа гылоуп, иҳәеит, ақырҭқәа гылоуп, аибашьра атәыла абгара иаҿуп, иҳәеит. Ишԥари, сҳәан. Амашьына зымҩакы иаасыргылан, ани ацҳа ҟаԥшь шыҟаз сҿынасхан, Гиви Агрба рыцҳа уа дгылан. Иҟашәҵа, ари иҟашәҵа ҳәа раҳәара даҿуп, Гиви иакәын убра акоманда ҟазҵоз. Скымазы снапы лахҿа-хлахҿа, ԥхынроуп, шоуроуп. Убра даасԥылеит дҳақьԥсықьуа. Иаԥхьа иан рыцҳа лпатреҭ кыдуп. Иара аҷкәын дсыздырамызт, сара дқәыԥшуп, дхьынатәуп. Џьили Беслан, Бесик. Абри иан лпатреҭ ала дыздырт. Уара, Бесик уоума, сҳәан, еи, иҳәеит. Са судыруама, сҳәан, шәиздыруеи? Иҟои, уара, сҳәан. Ҳаи, иҳәеит, абра сиҳажәлан егьин, иҳәеит. Абри, иҳәеит, атанк сеихсын, иҳәеит. Изымцо еиқәсырхеит, иахьӡузеи, ани иахьӡузеи, аԥатлыка ныҭатәаны, агаз ҭатәаны, афтил аҭаны, иагәыдиҵан, абри ишны иҟамзи, ианагәыдиҵа, агәақьҳәа иԥжәан. Ашьҭахь ремонтқәак азыруан, егьин, арахь ҳтәқәа рахь ирыман иааит. Схы схьаауа убри ауха уаҳа сабацоз. Арахь изымааиуа, саргьы атанк анԥыржәа, ааира уаҳа арра рзымгәаӷьит ақырҭқәа. Уи ауп иҟоу. Ҽа акәзар, арра рзымгәаӷьит абри Ацҳа ҟаԥшь аҟны иҟоу абри аӡхәыҷы. Аха хыхьала иакәшарц иалагеит. Ари сара баӷрацәа хәыҷык сыҟоуп, егьи баӷа, уажә аҩныҟа сгәы сзымгеит, аҩныҟа. Абарҭ абри игыланы, абри аҩыза аҟны, аҩныҟа сышԥацо, абжьарҵкы, аҳәызба сџьыба иҭам акгьы сымаӡам. Убра стәан, убра стәан, аҷкәынцәа срацәажәо, абжьарҵкы зегьы. Убарҭ абжьарҵкы рыгәҭа бешьацрак ыҟан, егьин, аҵхабжьон, ацәацракы, сдәықәиеит ус. Самхацәеит. Самхацәан, адырҩаҽны сзымгыло сааԥшит, сыбӷа сакит. Сыбӷа нышәалсит. Абас аҷкәынцәақәак убра саанаскьан, егьин, философиала амашьына аҟынӡа снарган, амашьына сҽақәыжьны, аҩны снеин, сышьҭан мызкы, то есть мшыбжьык аҟынӡа зынӡа сзымҵасуа. Ҽнак, абас, 13 мшрак уцхьан, Алиоша Гәыгәуа телефон дысзаст. Абранӡа узааиуазар уааи, иҳәеит. Сцәымӷхеит. Иҟалама, узааиуазар уааи. Свелосипед сықәтәан, сиҭааит. Сааит, Шьалодиа Џьынџьа, Котик Знариа дыҟоуп уи, значит, егьи аҩнаҟны дынхон, Вова Воуба, егьи, абас аԥсуаа рыҷкәынцәа, абри аҩнаҿы, абри аобком аарыҩны ҳәа дышьҭоуп, аҩны иҩнқәа гон, абри итәоуп, рылахь еиқәшьшьы. Иара лыҷкәын дыршьит ҳәа усҟан аԥсрақәа ҳрышьҭылаӡамызт. Ҳрышьҭылбааит, ну, шахҭа дылбааит. Иашьа абас ауажәгьы сизҳәон. Ажәакала, исҳәеит, игәаӷьит. Абри илақәа ҭыҵуа џьысшьеит. Убри аҩыза иԥшра ҟалеит, деиқәаҵәахеит Борис. Аха нас дааԥышәырччашәа ааиуан, аи, Абзагә, хәыҷкы сцаан, иҳәеит. Ари избан, сара соума, сҳәан, сзымчҳаит, сеиҟәжәа сақәскит, аччхара иҟан снеит, абас сҽнанаскын, схы сара уразо аӡықәтәан сыҽсырхьашәеит. Убри аҩыза салаԥшит. Нас абри агырқәа нымхоз убри ааигәара Борис дыздыруаз, абарҭ иара имҳәаӡакәа акәыба ицан, ацинк кәыба ҿарҵеит, рхарџьалагьы иааргеит. Игәылацәа агырқәа иаарган, иҵәахны ирыман. Нас акәыба сара сынцан, ҳаахәыцит. Аха аԥсы далгатәхеит. Аԥсы далгатәхеит. Дызлалугои? Илықәсыршәан, Бериа Џьынџьуанӡа илаҟәны дцеит. Лхаҵа даԥсыуан. Министрс дҟарҵахьан ақырҭқәа. Уанӡа бзамзин издамзи, ианааи нахыс министр здравоохранения дҟарҵахьан. Абри иласҳәеит, абас, абас, Борис дылдыруан, аҵәуара далагеит. Нас лҳәеит, уи, исылшои, лҳәан, бара амашьына ҳаҭ, сҳәеит. Сыԥшәма дыҟоуп, дгароуп, ҳаӡӷаб, значит, усбжьы иара дыҟоуп. Дахьыҟоу ҳаздырӡом. Значит, ара иааины иаатәеит. Ари амашьына, скорая помощь, уи думи, уи схеит. Борис сызмашьына дҭатәеит, аԥхьаҵәҟьа дҭатәеит, рамоу аԥхьаӡа ашьҭахь дҭатәеит, сыԥшәма уа дҭатәан. Абри сара сывараҟынҵәҟьа ҷкәынак дааин, автоматчик, уи дҭатәоуп. Дядя, иҳәеит, я тоже бегу, иҳәеит. Ааит, уара, сҳәеит, са сучиться уамаҳаи, сҳәеит. Сара, иҳәеит, абра смилиционеруп, иҳәеит, сара сеибашьыҩӡам, иҳәеит. Уи, всё. Дранда ҳааныркылеит. Дранда шырҳәа абарҭ амилиционерцәа аԥшьҩык иҩны иҭыҵын, ирарҳәеит, игылоуп. Азоуп ишыҟоу, Кулуа Надаришвили иҳәеит, абас инаскьаагароуп. Кәыдры ҳаннеи, ҳараанӡа арахь иашырҳәа бжьыла ҳанаҳкылеит. Шәгәы иалымсын, рҳәеит, ҳара уаҳа ҳазцом, рҳәеит, аԥсуа партизанцәа ареитәоуп, ареитәоуп, ҳаршьуеит, рҳәеит, абранӡа шәааҳгеит, ушьҭа шәхы шәахә, рҳәеит. Хәыцын, абри аҭарала, абри ацҳа уннырлак, аҩада ицоит мҩакы. Аха уи амҩа, аха уцартә иҟан, издыруан, сымҩасқәахьан уахь. Абри ала ҳцеит. Амашьынақәа аалҵит. Иаалҵын, иааҳԥылт, ҳаԥхьа игылан ацара иаҿуп. Ирдырит аԥсы дшааҳгоз, аԥсуаа ракәын. Ишиашаз Ҭара ҳҩалсны, Ерманҭа Ҭара ҳәа изышьҭаз, убри аҟынтәи Кәтол ҳалбааит. Абас, нас, сара сыԥшәмеи сареи убра аԥсы снеихаргыланы ажәлар ираҳауа, Борис лахьыцәгьа иахьанахыс уара сышьит, сыбӷоуп ҳәа сиҳәеит. Ашәарҭара далҵны зқыҭахь ихынҳәыз Валера Бигәаа дцаны дхьынаӡымтәеит, дцеит Тҟәарчал, дахьхәарҭоу акыр ҟалозар ҳәа. Комиссар гарнизонс, военного гарнизонс сыҟан. Апозициақәа рахь, аҷкәынцәа рахь сныҟәон, нахь сныҟәон, ҩыц сныҟәон. Абри исылшоз ахәыҷы, исылшоз ахәыҷы зҳәо иоуп. Сара идугәызаалакгьы абри алашара азыҳәан апроблема сыман. Акы заҵәык иабон, уи цқьа иабомызт. Ари уиаҟара иабомызт, иахьагьы, иахьа сыбзиахома, иаҳагьы еицәахеит. Исхысҳәаауа абџьар сыман сара, аха анҭ аҷкәынцәа иҟарҵоз сзыҟаҵомызт. Анаҩсан Гәдоуҭа даннанагагьы ус баша дымтәеит, иара иӡбеит ихатә баталион аԥиҵарц. 55, 50 ирҭысхьаз, 60 зхыҵуаз, аибашьра ирымгоз ҳәа амзи? Абарҭ шәааласҳәеит, абра дыҟан Гагра военный гарнизон деиҳабын Чиргба Виталик ҳәа, Герой Абхазиа. Абри иҟны ҳнеит. Ҳаиқәыршәа ҳҳәеит, аибашьра ҳцоит ҳҳәеит. Уажәы сара командир, ари сыла иабогьы умҳәан, сҳәаӡом. Абри Иаӡышьба ҳәа дыҟан, абри Арӡынба рыцҳа ианшьа. Убри сара ҳаибадырын, абри ҳамҭак аҳасаб ала автомат сиҭеит. Дҭахеит иара рыцҳа. Сааргьы сзымааргьы абри уара утәуп ҳәа сзеиҳәан. Абри сымоуп сара, егьырҭ абџьарда еиқәҳаршәеит. Ани Виталик иаразнак ҳаиқәиршәеит. Ҳақәыршәа, значит, автобусны ҳаиҭан, Гәдоуҭа ҳааит, Гәдоуҭа ҳахьааиз, убра уахык убра ҳаҟан, ҳаԥхьеит, убра аԥхьарҭак ҳнаганы ҳаԥхьеит, нас хыхь убра асанаториа ахьыҟаз, убра еицәажәарак ыҟоуп ҳәа саҳаит хәыҭхәыҭла. Схалеит, схалазар Арӡынба уа дыҟоуп. Арӡынба дыҟоуп, агьуп, абри Сосналиев дыҟоуп, зегьы еидоу, акарта рымҵоуп, иахәаԥшуеит, саргьы снеин егьин. Абас сахәаԥшуеит, аха сара абас сахәаԥшит акәымзар, аӡәгьы аԥсшәагьы иасымҳәеит. Ашырҳәа нахь сныҟалон, сааит, адырҩаҽны арахь ҳдәықәлеит. Ҳдәықәлеит. Абри амҩа ҳанылан ҳаауеит уажәы, ус ҳарҳәеит. Ҳазҳәаз абри Ӡараиа Ҭемур иоуп. Шәара, иҳәеит, шәышәтәы абри иоуп, абри ацҳа шәыхьча, иҳәеит. Ацҳа хьчатәуп, избанзар ажәылара ҟалар, ацҳа ԥыржәар ҟалоит, егьиуеит. Гәымсҭатәи ацҳа, хыхьтәи ацҳа. Абри, иҳәеит, анырцә шәыдгыл, ҳа ҳтәы, иҳәеит, неины, иҳәеит, актәи аешелон неины аболициа аҟынӡа инеихьеит, иҳәеит. Аибашьра анеилга аҽны инаркны Валера Бигәаа инапы злакыз иара иԥсҭазаараз иус ахь дхынҳәит. Уи нахыс напы аиркит аԥсуа традициатә религиа анцәахаҵара иазкны аматериалқәа реизга. Валера Бигәаа 2013 шықәсазы адоктортә диссертациа ихьчеит. Соционормативная культура ҳәа изышьҭоу. Значит, социо уаажәлар роуп, нормативная анорма, абри алеишәатә культура. Абри аԥсышәала аҩра сҭахуп. Сахьӡозар, абри сҭахуп аҩра. Абри ауп снапы зласкуа сынтәа. Ари аетнографиа сара исыԥсҭазаара акәхеит. Сусура акәӡам, сыԥсҭазаароуп. Сара абри азарплата ами, макьанагьы аус зуеит, макьана сықәрагьы ыҟоуп, егьыҟоуп, егьыҟоуп, нас сырҭахуп, макьана аҩныҟа уца ҳәа сарҳәаӡом. Азарплата сырымҭаргьы, аусура саалоит сара. Аус сулоит. Избанзар сара сыԥсҭазаара ауп иара. Аҵарауаҩ ихы ззикыз иҽазнакит уҳәар ауеит, избанзар иахьа уажәраанӡа дзыхьӡаз, инапы иҵаҵаз акыр ирацәоуп, аха игәы иҵхо дызхьымӡаз аԥхьаҟа иҟаиҵараны иҟоу ауп. Валера Бигәаа иԥсҭазааратә мҩа уанахәаԥшуа, хымԥада иубоит хьанҭарак дшацәхьамҵуа, уи иаҿагылоу амч еснагь ишиԥшаауа.